Gâp ŭch nkoch bri tâm nau rêh jêng gâp nơm gŭ rêh bơh mê̆ bơh măt gâp kăl e nơh tât gâp hŏ ranh a jêh lah ta gâp gŭ rêh tâm bri Mi, ta bri bu năch a. Ta hŏ tât bar pe jât năm rlau jêh gâp gŭ rêh. Ta nơh gâp mbal nau piăng ba mir ba gâp ta đa đê ba lĕ bơi ma dŭm. Ya ta gâp gay ma ndrăp lĕ nau nkra, ma nau tanh sah tanh siau, jêh ri ma nau ăp ntil vay ndam ndrăp lĕ ma ba lĕ dŭm. Gay ma ndam ndrăp jan ngoai, ba sat ngih jan ngih, sat sah, tanh sah, sat trong, sơ̆ trong. Tâm lĕ ndơ nê jêng gay ma ndrơm, gay ma ăn tôh piăng ba lor ma nau kăch. Jêng lah gâp ŭch mbal ndơ a ti đê, gay ma saơ tâm nau rêh jêng Bunong kăl e nơh gâp hôm ban gŭ nơh u nơh che nơh mê̆ nơh bơ̆ bri tâm Bunong ao, mê̆ deh bơh bơ̆ brah lêng yang tiêng kăl e ao moh. Ƀai ntât lah păng bri Dak Rtih ao, bri ao mbrah jêh, bri ao rtih rtăng, bri ao klung nklŏng, jêh ri đăng nsung klong, jêh ma mư̆ têng kăl e nơh tâm bri rtăng dak bu so krŭng mbre, jêng ao moh ao u che kăl e nơh. Nar a jêng lah gâp kah gĭt ndrel nau nê. Nar a nơh gâp rêh tâm bri bu năch a, jêh gâp saơ ntil piăng ntil ba mlŏ măt gĭt kăl e hôm rêh jêng mê̆ bơ̆ kăl e nơh păng măt gâp ntơm jan mir jan ba saơ ta bri ƀon Dak Rtih. Ta Dak Rtih klŏng bơ̆ moh păng. Ta nê gâp hôm ban bri u đăng. Jêh ri gâp dak bơh bu yôk trênh ta dak mê̆ pa ke tâm dâng. Jêh ta mê̆ bơ̆ vay kalơ ta krong pa yang. Jêh mbah păng tôch geh ngơl ngơl ngơl. Jêng mblĕ dŭt kăch nê jêng bơ̆ vay. Riu mê̆ bơ̆ ta leo kăl e nơh, yor ri nơh a gâp hôm kah gĭt ndrel ta nê. Mir ba gâp đa lĕ. Gâp tôch tăm ta nơh, gâp yơng. Kăl e lĕ nau rêh jêng Bunong hŏ roh nhhêt nhhang mhôm geh, rai ntil piăng ntil ba. Ta nơh tâm bri bu năch a ăp ngăn, ntil piăng ntil ba ăp ntil ta dê hôm bun, drăp mâu lah, rveh rpu rmih yau jĭl jun rke nach jêng ăp ntil bu măt. Ta nơh gâp saơ dê nau nê, yor ri nơh a bri ta a jêng lah nsŭn ta lĕ rngôch bri ma ta dê nsŭn nơh pa bunuyh bunun. Ri đăng bri Bunong he nar a hŏ lĕ jêh bri Nhŭt, bri Rlung, bri Sop, Mop, Rlă, lĕ bhiao bu rkloch. Mhôm geh du ntil tâm si ôh, sim, och, lĕ đăng bu iôt, bu sŏk sa guch ăp ntil. Yor ri Bunong he nơm đăng jêh ntŭk neh gŭ jan mir mhôm geh đăng. Yor ri ta nơh bri bu hôm e huy ti ntŭk jan nhih jan mir khân păng ăk ti huy ngăn lah geh prăk nơm rvăt, bu mâu grăng lĕ. Ntŭk tôch tăm bu ăn ndeh đah klư nơm he ăn blau mi prăng. Ti he kăl e nơh jan ma săk ji muih pe kăl dâu su rmao tôch tăm. Nê jêng lah gâp saơ ê nau bu ranh măt kăl e nơh. Hôm gŭ rêh đăp mpăn, mhŏ hao Chin, hao Yuăn, hao Trun, hao Lao, hao Jrai Rđê. Bai bri khân păng nơm gŭ tât nar phung kơna hao bri he nơh. Nơm bu ntơm roh đê, roh đê, roh tât nar a roh lĕ rngôch, bu tâm pot lai đah he, he tâm pot lai đah bu. Mhôm gĭt rai ôh, ntil piăng roh lĕ, ntil ba roh lĕ, ndrôk rpu roh lĕ, rveh roh lĕ. Yor ri nar a gâp saơ nau nê rngot ngăn nar a, năp lah bunuyh bunun kon Bunong he nhhơt gŭ ntŭk ao ntŭk ri, yor nau bu ƀư jêr he. Lau ma nê đăng he mâu geh ôh nau tuh rnon đah mpôl nê. He nơh ăm păm ndĭt nau rêh nê o ach bri tam he nơh mâu. Yor ri nar a gâp ŭch geh nau mbal nkoch nar a gay ma oh mon kon sau bơh kơi hôm rai. Yor ri nar a nau rêh jêng nar a nau tâm pit sah nau tâm pit ndrŏng, nau tâm pit kuŏng, nau tâm pit mir ba tâm pit neh. Oh ma nô, ur ma sai, oh ma kon, jêng nau tâm piêng tâm chrêl, ma hôm gĭt ôh, hôm tâng nau bu dadê, yor ri nar a gâp ŭch gay ma mbal lĕ nau a ndrel ma nkoch. Bơh kăl e nơh u che he, khân păng măt bri dŭt ueh ngăn, bri dak nau đăp mpăn, panh puăch kuch rveh, jêh tâm tăch dăp tăch ndơ ndrăng nau mâu gĭt lah, nau ma a nau ma ri tâm njrăng, nar a nau njrăng du rnoh neh tâm pă lơ du bar pe. Yor ri nau bu ƀư ma he nar a jik jêr ngăn oh hên oh mon nar a hôm he kăp gân. Mâu lah neh ntu nar a hôm ƀaƀơ he. Mâu lah nau Kôranh Brah Nơm Ton Brah ƀư, neh ntu a he mâu gĭt ôh. Yor ri nar a hôm nau yô̆ Kôranh Brah đơ mông hôm he gŭ rêh a, jêh he măt nau rêh êng nơm êng bu ma he, phung đĕch ndrŏng kuŏng bŏng ma hôm geh nau ueh, nau rhăk njêng tâm lơh tâm sreh. Nê nau bu ƀư, yor ri lah ueh ma lĕ rngôch gâp nau mbal nau a đê lĕ, yor ri gâp ŭch gay ma uănh mâm ueh lah ueh, yor ri gâp ŭch lŏ ba bơngai đăng, lah ueh lĕ rngôch khân may kăp iăt kăp tăng ăp ma lĕ rngôch ăp ntŭk gŭ Bunong kon Bunong he nar a, ndanh du nê lah ueh hŏ.